بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. من عزیزاں، اللہ رب العزت حکمتیں کہ لہتی روچاں ہنچی فضیلت داں، آ دگہ روچاں توکا نیستاں. و لہتی ماہاں ہنچی فضیلت داں کہ آ دگہ ماہاں توکا نیستاں. ہنچو کہ ماہ رمضان اللہ رب العزت لہتی فضیلت داتا، آ دگہ ماہاں نیستاں. ہنچو کہ ماہ محرم اللہ رب العزت لہتی فضیلت داتا، آ دگہ ماہاں توکا نیستاں. اللہ رب العزت لہتی جاگہ ہنچی فضیلت داں کہ آ دگہ جاگہ سرزمین سرا ای فضیلت نیستیں. ہنچو کہ کعبہ اللہ رب العزت فضیلت داتا، مسجد الحرام، ہنچو کہ مسجد نبویہ، ہنچو کہ رب العالمین مسجد اقصی فضیلت داتا، آ دگہ جاگہ نیستاں. مرچگی میں گپ عزیزاں، یوم عرفہ بارہ آئیں، عرفہ روچ بارہ آئیں. ای ہنچیں روچے اجر و ثواب و فضیلت درو جمع بیتگاں ای روچ عزیزاں. عرفہ روچ آ ذوالحجہ نہمی روچیں. شتریں روچ دنیا توکا سجیں آ ذوالحجہ اولی دہیں روچاں. و شتریں شپ آ رمضان آخری دہیں شپاں. ای فتوی شیخ الاسلام ابن تیمیہ داتا. عرفہ روچ عزیزاں، آ یک روچی محرمی با حرمتی ماہانی روچانی یک روچی. رب العالمین فرمائتا، إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ماہانی حساب اللہ رب العزت کرا 12 ماہاں، و ای 12 ماہاں چی آیت آخرہ اللہ رب العزت ذکر کتا، منها أربعة حرم، چار ماہاں آ با حرمتی ماہاں. ہنچو کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ای ذکر کتگاں وتی سنتا، السنة اثنا عشر شهرا منها أربعة حرم، ثلاث متواليات، و دگہ یک ماہی بین جمادی و شعبان، رجب و مضر، ہنچو کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائتا. ای چاریں ماہ با حرمتی ماہ عزیزاں، ذوالقعدہ و ذوالحجہ و محرم و رجبیں. ای چاریں ماہ انچی حرمتی ہستیں کہ آ دگہ ماہان توکا نیستیں. یوم عرفہ ای ذوالحجہ نہمی روچیں. و یوم عرفہ عزیزاں حج ماہانی یک روچے، ہنچو کہ اللہ رب العزت گوشتا کہ الحج أشهر معلومات، حج نشانی ماہاں، لہتی نشانی ماہاں. و حج ماہ سے ماہاں، شوال و ذوالقعدہ و ذوالحجہ. و عرفہ روچ عزیزاں یک گپتگیں، نام گپتگیں روچے. اللہ رب العزت ذکر کتا، ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. اللہ رب العزت ناما بگرے، ذکرا بکنے، نام گپتگیں روچاں. ای نام گپتگیں روچاں چی یک روچے عرفہ روچیں. ہنچو کہ امام ابن عباس صحابیہ فرمائتا کہ الأيام المعلومات عشر ذي الحجة. ای نام گپتگیں ماہ ذوالحجہ دہیں روچاں، ذوالحجہ اولی دہیں روچاں. و عزیزاں، ذوالحجہ اولی دہیں روچاں چے نہمی روچ یوم عرفہ ایں. ای چیزے اللہ رب العزت ای دہیں روچانی قسم وارتا. و اللہ رب العزت ہر چیز قسم وا وتی مخلوقاتا چے ہم استر وتیں. اما عظیمیں چیزانی قسم اللہ رب العزت وارتیں. اللہ رب العزت فرمائتا سورۃ فجر شروعاتا، وليال عشر، قسم وارتگے دہیں شپانی. امام ابن عباس فرمائتگے کہ وهو عشر ذي الحجة، کہ ای ذوالحجہ دہیں روچاں، اولی دہیں روچاں. امام ابن کثیر فرمائتا کہ وهو الصحيح، چمیکہ ای چیزے خلاف ہستیں کہ ای دہیں روچ کجاما. امام ابن کثیر فرمائتا کہ صحیح ترین قول ہمشے کہ آ ذوالحجہ دہیں روچاں. اور نیکیں کارا یک خاصیں مزے ہستیں و اجرے ہستیں عزیزاں، ذوالحجہ اولی دہیں روچاں. و یوم عرفہ ہنچو کہ ما گوشیں، آ نہمی روچیں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائتا، ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. چوشیں روچے نیست دنیا توکا اللہ رب العزت نیکی کار وشتر بی ای دہیں روچاں چے. و عرفہ ای دہیں روچاں چے یک روچے. گڑا گوشتگی، فقالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ کہ یا رسول اللہ، جہاد اللہ رایا؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائتا، ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل. شو جہاد اللہ راہا ای اجر نیست کہ دہیں روچاں نیکی کارا اجر استیں. سوائے یک مردمے، إلا رجل خرج بماله ونفسه، سوائے یک مردمے در کیتیں گوں وتی جان و مالا، فلم يرجع من ذلك بشيء، و ای دوئیں چیزاں چی ہچ چیزا واپس نہ بیتیں. بزاں ای مردم شتریں، ای مردماں چی دگہ ہچ مردم شتر نئیں. و دگہ عزیزاں، یوم عرفہ انچیں روچے کہ اللہ رب العزت وتی دین پورا کتا و نعمت مردمانی سرا پورا کتگے. یک یہودی اتکا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کرا، کہ یا امیر المؤمنین، آية لو نزلت فينا معشر اليهود لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. کہ یک آیتے شما کرا استیں، شما قرآن، شما کتابا استیں، ای مئے توکا ببتینے، ما ای روچ یک عیدے کتگا. عمر بن خطاب فرمائتا، وأي آية؟ چی فرمائتا؟ چی گوشت کہ کجام آیتے؟ عمر بن خطاب گوشتا. یہودی فرمائتا، اليوم أكملت لكم دينكم، مرچی شمئے دین ما پورا کتا، وأتممت عليكم نعمتي، وتی نعمت ما پورا کتا شمئے سرا، ورضيت لكم الإسلام دینا، و من راضی بیتگاں اسلام شمئے واسطہ یک دینے بی بی۔ عمر بن خطاب فرمائتا، ما زانا کہ کجام روچا اے آیت نازل بیتا، یوم عرفہ، یوم الجمعہ، عرفہ روچا، جمعہ روچ بیتا۔ و رسول صلی اللہ علیہ وسلم وتی منبر سرا بیتا، اے آیت عزیزاں نازل بیتا۔ گڑا اے یک فضیلہ اے روچے کہ اللہ رب العزت دین اے روچا پورا کتا۔ و عزیزاں، اے روچ روچگیا یک خاصیں اجرے استیں۔ ہنچو کہ حدیثاں توکا اتکا کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یصوم تسع من ذی الحجہ، کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہمی روچ ذی الحجہ روچگ بیتیں یا روچگ بیتا۔ او دگہ مطلبی ہم ہستیں حدیثا کہ اولی نہا سجینا رسول صلی اللہ علیہ وسلم روچگ بیتا۔ و یوم عاشوراء و ثلاثة ایام من کل شہر، کہ عاشوراء روچا، دگہ ہر سے روچ، ہمیں کہ ایام البیضا، ہرچ مایا چی، اشاں رسول صلی اللہ علیہ وسلم روچگ بیتا۔ حدیث توکا اتکا، صحیح مسلمہ اتکا عزیزاں، کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جست کنگ بیتا عرفہ روچگی بارہ، رسول صلی اللہ علیہ وسلم گوشتا، یکفر السنة الماضیہ والسنة القابلہ، کہ پیسرگیں سال گناہ ہم معاف کاں، دیم سال گناہ ہم معاف کاں، اے روچ روچگی عزیزاں۔ و اے حدیث صحیح مسلم توکا استیں۔ بلے حاجی عرفہ روچا ہرچی کہ حجائیں آ روچگ بی بی اگا مبی۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اشانی بارہ گوشتا کہ یوم عرفہ و یوم النحر و ایام منی عیدنا اہل الاسلام۔ یوم عرفہ، سئیں روچ ایام التشریق، سیمی چیز رسول صلی اللہ علیہ وسلم گوشتا کہ یوم النحر، ہمیں کہ عید روچیں، قربانی روچیں، اے مئے عیداں اسلام مردمانی واسطہ۔ بلے کئی واسطہ اے چیز؟ آ حاجیانی واسطہ ایں۔ ہرچی حجا نہیں، اے واسطہ مستحب ہمشی کہ آ روچگ بی بی، ہنچو کہ ما ذکر کو کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم گوشتا، آ پیسرگی اوں و دیم سال گناہ معاف کاں، صحیح مسلم توکا اے حدیث عزیزاں۔ شتریں دعا، بہتریں دعا کجا روچے گے؟ اے یوم عرفہ روچے گے۔ کیا گوشتا اے گپ؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ خیر الدعاء دعاء یوم عرفہ۔ شتریں دعا عرفہ روچ دعا ایں۔ امام ابن عبد البر فرمائتا، وفی ذلک تأکید علی فضل یوم عرفہ۔ اے چیز تأکید استے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پکا کتا کہ عرفہ روچ خاص یک فضلے۔ و عزیزاں، اللہ رب العزت آسمان مخلوقاتاں دیما ہمیں کہ فرشتیاں فخر کاں، تعریف کاں ہمیں عرفہ مردمانی۔ پرچا کہ ہرچ وڑیں مردمے بی عزیزاں، رئیسے بی بی یا مرؤوسے، حاکمے بی بی یا خادمے، عرفہ روچا یکیں پوشاک توکا بی و کیتیں۔ یکیں چیزے دعایا لوٹی کہ اے گناہ معاف کنگ بباں و جنت قیامت روچا اے نصیب بی بی۔ و عزیزاں، سنت ہمشیں کہ ما تکبیر بکنیں، اللہ اکبر، اللہ اکبر، ہمیں تکبیر بکنیں اللہ رب العزت ذی الحجہ اولی روچا تا 13می روچا۔ بلے عرفہ روچا چی و ذی الحجہ 13می روچ عصر نمازا یک خاصیں تکبیرے استیں کہ آ ہرچ فرض نمازا رند بی، ہرچ فرض نمازا رند اے تکبیر بیتیں۔ گڑا اے خاصیت ہم، اے فضل ہم عرفہ روچا رستا۔ و عزیزاں، حج مستریں رکن چی ایں؟ مستریں رکن حج عرفہ روچیں۔ اگر تو عرفہ روچا موجود نبیتے تو حجائے، گڑا تو بزاں حج نکو، حج تے قبول نبی۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم گوشتا کہ الحج عرفہ، حج عرفہ روچیں۔ عزیزاں، سجیں سال روچ شروع باں چیا چی؟ شپا چی شروع باں۔ پلاں روچ شپیں۔ چمیکا ما نوکا شپا چاریں۔ سوائے ہمیں یکیں روچ شپ رندا کے۔ سبحان اللہ۔ اللہ رب العزت وتی حکمتے کہ عرفہ شپ رندا کے شروعات روچ کیتیں۔ چمیکا کہ حاجیانی احکام توکا استیں کہ ہر یکے عرفہ روچا شپ ٹیمبا اگا عرفہ بی، ایے حج ہم قبول بیتیں۔ گڑا اے عزیزاں عظیمیں روچے۔ ابن مبارک سفیان الثوری جست کتا، ہنچو کہ امام ابن رجب وتی کتاب لطائف المعارف ذکر کتا اے اثر کہ من اسوأ هذا الجمع حالا، کہ محروم تریں مردم کئیں اے جمع توکا، عرفہ جمع توکا۔ گڑا امام سفیان الثوری ذکر کتا، الذي يظن أن الله لا يغفر له، ہمیں کہ اے گمانا کاں کہ اللہ اے گناہ معاف نہ کاں اے روچا۔ گڑا مغفرت روچے عزیزاں، ہمینچو مردمانی گردنا اللہ رب العزت آزاد کاں جہنما چی اے روچا، سال دگہ روچا اے مغفرت مردمان ارسی۔ گڑا عزیزاں، اے عظیمیں روچے۔ انچو گردن کہ جہنما چی آزات بی اے روچا، اے گردن دگہ روچاں سالے آزات نباں جہنما چی۔ ہمینچو ما عبادت کت کنیں، ذکر کت کنیں، عرفہ روچا ما عزیزاں بکنیں، وتی جندا، وتی اہل و عیالاں بسکاریں کہ یہ معمولی روچے نہ ایں سال توکا۔ گڑا یہ معمولی روچ گو وڑا ہم مگوزی عزیزاں۔ اللہ رب العزت کرما دعا لوٹیں کہ مارا اے چیز توفیقا بداں کہ ما یہ ذکر و شکر و عبادت بکنیں اے روچا و سجیں سال روچا۔ هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين۔